Nedi piksa ro, ni oro namadimi auriri, korio ne oro durupito amadimo siudirori. PNG urubia sirio beda sosoro iriom diro titi, ne oro durupito amadimo autiri. Piksa to edi urubia ro, ni oro namadimi auriri, nedi urubia ro, AIDS temteme urubia pua. Ne oro nedi piksa ro, nagosi dirorimo urubia kitam diro sapoto ye. Ai, yau mo. Hei, yo to ularo. Ai, na besur mado ya, sa garu ya e, mo mutu mi akiro bumai. Yo buro, mo mutu mi na akiro bumai. Hei, itro te ibo, ida ibo wera to garodo. Itro mulai ibo, ida ibo busere, sirio dubro iwarabu titi dumo. Ese daido, itro simarase, itro pamo sorado. Ei, oro tro gosi dro mia dub tara sorori. Idai bo ora mure muru aipua. Moro ro mia dubuto, ato na poidi, o mia na pua. Moro edi wera nanir loai, moki maragere no doni usegirai. Modobo pua, ni moro busere ki wara buti. Ni mabo uru AIDS teme teme, pamo au pese wamo. Sande ato ni mo orio urubia taniro dirorimu, ata toto mu AIDS teme teme sapoto, ororo woki agi matira. Mia dimo ira buto. Mia dimo. Oro bamo ya wo diera. Yo mo kaina me teme teme ro wati. Iyo buru nu masiri tura. Nu masiro rasere. Nu rasiri itai modobo ye. Domi do ne sero botama diori. Iyo buru eso ya ye. Rasere. Ehe, rasere tu teme teme ro wati. Abora, ne tua didi sogo mi pete ibie, nu atu teme teme ro owati. Kebase kohero gorobai. Kabenaro ina yato gorobai. Neke oboro ibose. Yato gorobai. Mata goro kikoni kaina kaina tiamu. Moro kebase sabua ospiritu tano wo. Kaupoti meresiniro miana o waipua. Ina no urie. No wo die auna ospiritu. Nu kadi boira, neito made mai wairo. Nu ororo mease oworo hutiti. Mo muro tanoi. Nu bamuai nira. Ki made tagro poreai. Tebura to madoto dai measan mai auli. Nu aune ya teme teme ro wati titi, mono wabuto aune ya seni marago idro. Mo muro mease wamo pua no wabatu bida teme teme ro wamo. Oro umoro ye ibo, AIDS teme teme aune ya teme teme ye PNG ato. E tumoro ra, no edi teme teme ro, no mutu ahata ye. Kaupoti, neibi moro biseto, umoro koi aboto no, kariman mabe moi biare. Dora rabodo modobora, moro idai butana kosido no aboto. Yo, modobo ye, atanakum tato ye, karima bade mo wai biamo. Ehe, tau kebase mororo modoboye nedi temeteme ro nou sapoto kemo waoti. HIV nu poporo kaina kaina masiro ye. Nedi poporo kaina kaina ro urubia dubu durupi maumato, tuturu tauto yato koro piro ye. Kauputi ne sirio nawe dumo urubia dubu aune temeteme ro koro bai. HIV poporo kaina kaina ro, AIDS temeteme ne yoro kosidiro ye. PNG urubia sirio HIV poporo kaina kaina mutu e. Ne yo durupito tagodoro rimo. Nedi poporo kaina kaina ro sirio gabo dokodo uti urubia durupito. Auna gabo wamo ibum orobora dubura tanara naremo sidirodo. Ata HIV poporo mutu naworo ho, nouro ke mahuaye ata. Ibuse HIV poporo mutu orobo, nu simara bamuai koro tato ke mahuaye. Inata gabo noue, osperato karima, ata abo du komodayato HIV poporo mutu. Etiora sirio urubia mutu nairo buti, nedi urubia ro, modoboye ne yo karima, osperato kimuai biro. Ibuse uramu ata orobo mutu naworo hodo, nu simara orobo modoboye osperato ko karima ke muai biaboto. Orobo ata dubu mutu naworo hodo, simara uramu modoboye osperato ko karima ke muai biaboto. Ibuse mamu nu AIDS temeteme mutu naworo ho, o nu arua dubu mutu naworo buti, nedi oroboro nu bamuai mutu, neitiro karima osperato kimuai biamai. Dora nedi umoro oweraro rasere karima ke muai bia sapoto. Neitiro ro nakara sena madoworo hutiri. Abora, mo ubie oro kemodo wa nibi komidiro keremio sapoto. Etumoro ra oro besere oro ya mutu nedi temeteme ro nouro tagiro baima. Mo temeteme ro watipua. Mo umoro ye kauputi HIV poporo karima maumato, iro piru otiti dumo. Ina ido ne yo AIDS temeteme to nato karlapo ye. Arua ne yo 6 sogomi saro gabato ye. Ina arua 5 kisimisi saro gabato ye. Ei, idai bo wera moro iro widro pua ke base. Mo umoro ye, oro yo diro gedea, kauputi oro arua dubu mutu aworo butira. Ese, mo ata dubu mutu oro hopua. Mo uramu mutu e. Yo di no se ye, mo no uro miase no warbai titi. Kauputi, mo mabila dawadia ye, nu temeteme ro nagoro bairimo, yato aise gara burai. Natnato ye, nu eto temeteme ro gua burai. Urubia ibo garo rimo, nu kensa temeteme ro gua burai. Oro beda sosoro imara goidiro. Ese, ina etumoro ra, kensa ibose. Ata bau ba temeteme ye. Oro uramu arua mamio mutu koro hora. Waye, yo di mia dubue, mo no uro mau kese bopua. Mo no uro mia minoto no warbidiro. Mo naya mo orobo, me adu mo ro aboto. Parpa ya dubu ero imese. Ma bu boira ro bia na. Idai bo obra to aro mamo. Mo haite mesera ro. Mo mani eto ma bati pori ayo lo. Mo sima manto ni dio ro, manto dio pua. Pagi obra na waro. Mo mani lo imse tai pori ai. Aro mamio mutu koro. Obra tawa tondro butiti aro mamio mutu. Ore, tro guai umoro. Sirio mamio i wara butiti. Pagi awara kiumba ptai diro dumu. Yo di obra ro bera morro. Oro komi dai imi he soka dubu yai. Ma boto karo. Kara sa buti obra ye. Oro korom korom no ya termasi ai. Aro mamio mutu. Obra yo sora. Oro sirio mamio mutu ro butiti. Wara bise wara taro. Moro bise ye. Oro ro sirio mamio i wara butiti. Mani miase koro se dropua. Oro sera ose ibusto wamo titi. Neido dagare, nato goto yoro. Mabato. Moro boye, mo soka dubue. Oro ro sirio mamio i wara butiti. Oro imese, sirpo tato yai. Mo yaro ni se dro titi mani woko. Oro pua ye. Oro simrase. Nio etu e auri diomo. Nio ata bosi tato mo drupiato. Nio dargare mo. Mo bitate yo nio sosoro ki auri. Mabu boira sera wo mo aboto na wamo titi die. Oro ata tanaro temadoro. Oro miase. Dargare neido, oro sokaie. Neido dargare. Mo ubi tato oro sosoro ki auri. Oro mo aba to komi dropua. Hioto, tagare. Mo kebadu bumutu nana midiro titido, e yato, mo umoro nato no ibo, nu arua mamio mutu oro butiti. Nu nouri nararu bia. Mo ubi rasere karima kemem dai mo ai biari. Ibo se mo ubi oro karima kemem dai. Boi dumutu moro ra oro AIDS teme teme mutu koroho. Oro ubira. Iyo, oro ubia to badisio idiro. Kuaro ho ina badurua miairi do wisa wera imi dairi. Rasere ki koni sapo to mere sinisen mamiari. Nitiro kuaro ho nama didurua miairi. Karima sapo to nato, nama mi muaptai mari. Atuse mamo ubiri mo, karima ki made mo toto, karima ki muai bia masapo to. Mada boye. Mo auna seni marago idiro. Mo aboradu o noro wata oro bupua. Karima nani mem daima wisa bera sosoro hatae. Dora mo ubie nitiro mea owera ki muaptaima. Kauputi sapu mo auna nil magare ye, nedi uba uba owera ro nitiro ki muaptaima. Nitiro atuse karima ro iwapotaima di ibu. Nitiro HIV poporo kaina kaina mutue. AIDS teme teme rasere abato boroboro tagoi. Natna toi. Nedi ospere ro nato nimo dokta mutue. Nu auna umoro ye AIDS teme teme sapoto. Nitiro noura mai mua uti mari. Nu auna umoro ye. Oro ubira nedi dokta no kowea. Iyo. Mada boye ma ubie no kowea. Tai, yato se mamo rumo dokta weari. Dora more diura nanaro, dai dokta ro bono we. Me kuar ho Dora. Mo dokta Hereni. Me kuar ho dokta. Numo besere ye, masiro Rasere. Me kuar ho Rasere. Dora, neto tosi mairi doda, nato domirido. Rasere, neto matira rowearo. No eto nakamo hatai. Oda boy. Dora, oro sapoto, owera taniro wai. Etu morara, oro bato arawa owera tiamo. Oro moro bera owera e mo autirira. Iyo, mo ubi oro kalatro. Sirira ro ibone mo apotai, Rasere AIDS teme teme mutue. Ibose mo durupi tota godorori mo. Yo beda sosorora. HIV poporo kankaina masiroi. AIDS temteme nero kasioi diroi. Neri poporo kankaina ro etio bato irumitira titi. Neo durupi ato sirio asi oi titi demo. Neo atatao umo dito koi sirio, ina atatao hioto koi sirio. HIV poporo kankaina, sirio ya na wo demo. Tai. Neri duburo temtemiro asi korabai. Neri temtemiro masiro noe, AIDS. Oro simara pare, mati mara goitiro. Oro pamkeri kibotira? Pamkeri kuma boke base me ase koro muti diroi. Me ase ki suru wui mea mea puaro kakamo mutu. E ato, pamkeri yopo ase kese soti. Atatao, bena karo pamkeri sipi neoro uba uba asi ki watiti. Netu ba tebo bena katebo ro, na watamu aido, pamkeri sipi ki ho boto, pamkeri me ase koro botoi. E ato, neri bena karo, sirio na woidumo. Neo na iho dumo sipi, e ato tuturo topoa, puara ki te meri a wadoi, neri bena karo e mese sirio ya na woidumo. Yato oro ro ki wiai, kakamo na warbiri yo titumo. Pamkere sipi ato, bena ka sirio ya se na woidumo. Oro ro ki wiai, pamkere yopo aise koro tu durui. HIV poporo i daibo sosoro e bena ka bira sosoro ra. Durupi mamo to HIV poporo kankaina bira tau ato, odoro dumo. Oro umoro oiri pua ibo, mo HIV poporo kankaina mutue. Ke base oro durupi umo dito ase kohuhiri. Poporo sirio ya na woidumo, oro durupi pupua tato aise koi. E ato tuturu tupua, poporo e mese sirio ya sirio ya na woidumo. Oro durupi mamo ato, oro e mese aona temteme korbai, AIDS. Rasere AIDS temteme ro wati. Io buro, kaupoti Rasere ro beda sosoro gomidai. Mamu HIV poporo kankaina mutu. Neri poporo kankaina ro no kari mato ori womi tiro. Mamu ro bamu ai kaina koro tato, kari mara obo ra pasa to kaudau diroi. No mamu ro daibo mino to HIV poporo nato ke mahuai. I bose oro moro koi modo boi, HIV mutu dubu. Edi poporo kankaina ro, neri dubu ro no dami siato tiro midiro titi. Neri dubu ro nu ato oro bo mutu bere tau ato oro hodo. Noro neri tau oro nato poporo kankaina aise kiai wai oro bo aboto. I bose, HIV poporo mutu oro bo no durupi tama obo ato tiro midiro titi. Ina, neri oro boro noro HIV poporo kiai wai, ato dubu aboto ne tiro bere tau ato oro hodo. Dokota, oro re dio wera nane mo auti die, i mese mi boiai, mo siri poie. Io tora mona ya. Oro moro ke mo auti modo boi i daibo uira. Mo bi urubia siri umoro koi. Mabu niri temteme ro e mese aona mi bo tana roi. Modo boi e mese sirio rubia umoro koi. Urubia ro umoro koi tato, koro waburo gabo neo aboto aise amadi ai dirori. Sirio rubia neri temteme ro noro tagi waburo. Ina ido sirio rubia amadim oro waburori. Io mo abra umoro tanoi. Io modo boboroi. Mo ibo ni mara goitero oro simaro uramu mutu kera mo auti modo boi. Ido, nu neto namadi ori, nu karima nato namadim e mo wai beari. Oro bere sosoro i mara goitero no sapoto. Modo bara? Io modo boi. Me tana roi, siraro gabo ame isi udirori, oro aramu karima ke me midai sapoto. Mabato buka tawamo, HIV AIDS sapoto. Totomo e ato tiamo oro ana mamiari, ba domidai me ase ba diapiti. Oro biato, uramu neri bukaro, no ba demuawia. Io, modo boie. Eso. Bise kane boira. Noro toro budie. Modo boi, doktora nesraro, no saputo beda overa emo aptai diodo. Nei tiroro ke base karima geme midaido. Osorari e rasere beda temteme ro owati. Nei tiroro nato emo weado ibo rasere HIV AIDS mutue. Mabu boira rasere karima nage mo ibiado. No auna besere pua. Io, moro bise ie. Kaupoti nu auna temeteme ro owa titi, ina nu karima no mabuato gemuai biadu mo. Kaupoti nu nakarase pua. Mo karima to ibose tagiwiadu mo HIV poporo torohodu mo. Gabo tato ye. Ororo beda sorgo midai, nedi AIDS temeteme ro. Mo atau mo tato ye, moro boido no midai ro. Moro owera ibo kiro idiro ye, e tiura arua urubia mutu kiro buti, AIDS temeteme, ne yoro seki made. Ina ro beda owera arodi, oro ibai mara go idiro ra, mo era gabo ro boye. Oro auna umuro ye mo sabuato beda sosoro nimi diro titi. Mo idai bo sosoro oro bopua. Ni mo abera, eso wera narodo oro aboto. Mabu nedi miboro na wamo. Neibi abato oro kebase umuro tagoe. Neitiro umuro ye, oro tomi diro, oro ubie, neibi kiwara baibi. Diwara bai biro, neibi duru piato, modobo ye, pupo aise kiamo. Ini magari mo samto opua. Oro yodira? Iyo. Mo Dokta Hereni. Megua hoi Warho dokta. Yodi, oro dora ro age mua patairo, oro eto mabaru idon noro mai, mo owiari? Iyo. Iyo modoboi. Oro abato ara owera ayamora? Iyo dokta, dora ro HIV temeteme, beda sosoro gowea, nedi temeteme ro, arua pakane rubiaro, agomia dumora. E, e, ibopua. AIDS temeteme pakane rubiaro imi opua. Urubiaro simara koro mediro mabuato ima dedumo. Dokta, oro mo dio wera tunane mua uti modobora yodi neitoke mua uti. Iyo, yodi, HIV poporo kankaina masiroi. Neo arawa urubia durupi mau muato pirose ilu omi diro titi. Edi urubia ro temtemi ro nami watiri, nedi temtemi ro no masiro noe AIDS. Mo owera no se, oro abra umoro awera? Iyo, mo umoro doseti noi. Kaupoti, oro ibo tauturaro. Ba mue kainai nedi temeteme ro. Noro, towati. Ibo se morobo noro amaro bairi. Nedi temeteme ro meresini mutura. Mona ya ma ona ni magare. Nedi temeteme ro AIDS. Ata meresini tatoi. AIDS temeteme ro ki opi auti. I mese sirio urubia etiora HIV poporo kankaina mutu. Urubia ro koro auti. Ibo AIDS temeteme meresini make tato. Tiara modumo i madena. Neyo miana neito etitidumo. Etumorora, rasari meresini, makiteri don mate me midairi. Mabu osperato meresini tato ye, nu mena kuai sapoto. Mo aunia ubiro amo, no wabo do temeteme i mese karagare. Nedi meresini ro, ororo makiteri ro nami do midairi. Oro mani dorgarase ama iwagu ori. Rasiri, yeri meresini ro noro mena o wairi pua. Ororo modoboi dorara raserera meme ohana sopokeri mutu ki mema dema, netiro ki warabai masapoto. Idabo sosoro HIV temeteme mutu arubia, neo modoboi meme ohana ki ho daro neo durupi modoboi titiri titiri ki worohuti. Neo idabo tanaroto aonase ki warabai. Dokta, ororo ibo se tauturaro ibo. HIV poporo kaina kaina, mamio durupi tama, papamo ato, tiruo midiro titi. Oro beda sosoro imora godiro, mabu mo dora ura mue, mo abato HIV poporo kaina kaina, awor ho dumora. Mo moropua, kapoti kebase, oro karima nimoro kemo waibia modoboi, umoro koyaboto. Kapoti owere nowe, oro karimato, nedi poporo kankaina ro koro womi diro tato, oro ubi doro mutu koro ho ato, oro yo kondom mease giro riri. HIV poporo kima deo bodo. Oro noro ege merese ko warabai. Osepere urubia abato tiamo kondom. Ibose oro ubi no amo kondom aboto. Osepere kaina to giori. E ato ibose tiamo. Eso, kapoti mo moropua, mo HIV poporo mutura, o no tatora. Io, moro bise, nesi oro bosiro nu moro ana moro patari, oro karima e memidari, e mo waibiari. Ni bisa poto, moro bora moro gori karatoro? Io, mia tanaro i. Io, abira Godi, mobi eso owera karo oro aboto. Oro na karasei Godi, atopoto roi oro sosoro. Yodi, dora, rasere, nebi oro doi. Abira Godi, mo na karasei umoro pua bera tanaro ama di morosi we dirori. Nebi aboto, kapoti oro na karasei umoroi. Godi oro anara toro, nebi oro ro, irobi diroi bili. Nebi oro ro, miro badimi aibi. Oro eri merero Yesu no masiro napo ibimo. Mea kuar hoi ori ori bian ya boto. Pasta ro tani muap taima. Ibo, beda tana lo golo sedro rimo. Dose nei trabato. Nio i muap tairi. Nedi oweraro auna kokoye, nei tiroro korowao ti aboto. Nei tiro ubie nedi oweraro, nioro miase kiro widiro. Netoa teibo woiki teibo ta gororo poriairido. Mo beser kainai rasere oso pereto na tono wou. Mo beser kainai abato, nei oro ta giviari mo HIV poporo kaina kaina. Yedi atu tauro nato, nei oro ibose mo ta nemoveari mo HIV poporo kaina kaina. Mo nedi duburo nouro ido tonedea, mo keba uramu aise nararubia, mabu nu sirio mamio mutu irhotiti. Mo umoro oipua ibo nu HIV poporo mutue. Mo besere kainai mere mutu, nouro ni mahuama. Nedi bukaro doktaro nano miadie. Beda mia owera sirioro yamo nato. Nioro modoboye umoro aise koi. Nio orio urubia simara idomari osio mutu o idomari besere mutu keremisia kawa se geremisiari. Tanaro aise osio idiro mamo, uomu tato kerere dia. Nio orio domere nato naro wamidiro, modoboye miase koro wamidiro. Nioro idai bo temeteme obodorai ripua, mamio aboto. Orio upi, nio ibosei, kokose gior womidirori. Giro pui wese giro wado mamo, domere aboto. Nio moro mea owera anama imo putiri, muro owera, o Proverbs bukarido. Auna titi 5, kainai titi 11, 12 rido. Oro temeteme ro amaro bairi. Oro durupi imese tokatoka amairi. Oro yato karaboro yabotoi. Oro nakarasei bo mare moagomeari. Urubiaro edi mea totomuro. Nane mo titimo. Moro neio aboto ire diro titipua. Abramo noue. No tinoro odoro ado kaho kaho. No tinoro buti. Ina abara duri moro, orio upi dubu, nio tuato wamo, miase kewe segeru ti aboto. Nedi buka kaina kainaro, nioro na madi mi maderi. Miase badere mo putimo, miase koro midro sapoto. Ibose nioro arua urubia kimo autimo doboye, nedi oweraro. Mona ya babio, mo masiro Antonia, mo ura mo mutu neitiro pasta woko nisio idiro titido. Nedi durupi to kosio idiro tanaro nato, neibi ubie, PNG urubia imuau tiri, ibo, neyo durupi mease kiauri modoboie. Mabu neibi ubitato ye HIV poporo kodoro nio durupi to. Neibi nioro naniauri bidumo, pikisato neibiro durupi to nisioi diro mo, nio itamu diro rie. Kaupoti, moro bise overa noue sirio upi dubu mere busere mutu PNG ato. Nedi HIV poporo kaina kaina ro, neioro iwai titi dumo uba uba. Oro biato, nedi video no komidai aboto. Oro arua karatoro overa naiamo. Modoboie ororo peba titi kisio diro nedi urubia neyo aboto. ADLA, PO Box 413, Ukarumpa, EHP 444. Ororo modoboie overa karo nedi nambaro nato 737-4431. O ororo modoboie email overa kimeriai ibo do-adla@sil.org.pg. Taie.